Hello, ripengrang sakantikon rimchaksotaenga, ia angni gitalgipa video-na. Da·alba na·simang baksa kan·dike golpo rimatna gita sikenga. Jeon mejal antamni gisepo MJS Mikkangchi aro nike Balsrang Garo Vlog mo. Bisong sakgniko Sir Timothy D Shira ua case file ka·aha ine mingna news-rango aro nike YouTube-rango, social media-o an·ching bang·en viral ong·aniko da·ororo somaio nikna gita man·engjok mo. Iani gisepon dingtangmancha angaba na·simang baksa golpo rimatna gita namnika aro kusi ong·a. Da·alo dingtangmancha mija re·anggipa somaio Winter Capital-ni bidingo uni Timothy D Shirani agangipa kattani gimin bang·en viral ong·aniko an·ching nikna gita man·a mo, Facebook-o, YouTube-o gimikon mo. Aro jegale aganatgiparangde aganataha mo. Iani gisepo dingtangmancha angaba indake aganatna namnika aro kusi ong·a. Da·alo dingtangmancha anga ia somaini bako indake aganna kusi ong·a. A·songko jatko dilgipa saksa ong·e, public-rangni leader ong·e mingna, a·songko jatko nirokgipa, sandigipa leader ong·e mingna da·alo an·tangni degipakon, an·tangni jattangkon, aro nike an·tangni depante dake nanggipakon, demechik dake nanggipakon da·alo case FIR ka·a ong·ode ramram kattade ong·jajok. An·chingde bisongni kokkimaosa dongenga, ne ripengrang ne. A·songko jatko dilgiparangni kokkimaosa an·chingde dongenga. Maina bisongde an·chingna bate seng·gipa ong·naba donga, uigipa ong·naba donga, gisik matsramgipa ong·naba donga. Indiba bisongni mingsa mistake ong·anikon mediani manderangara viral ka·na a·bachenga. Da·alo anga indake iani gimin aganatna namnika aro kusi ong·a. Da·alo Balsrang Marakba aro nike MJS Mikkangchiba bisongni assembly meeting-chi re·ange mingna cameras ka·e mingna upload ka·ade ong·taija mo. Uan mediani through-an a·gilsak gimikona gipaha mo, a·gilsak gimikona gipaha. Aro ianiko download ka·taitaie mingna mitamrang an·tangtangni channel-o upload ka·e share ka·ahajok, share ka·jok mo. Iani gisepon public-rangde je dakeba dilgiparangni kamkode chonnikaigen, onnikaigen, mitchiaigen mo. Je dakgipa dilgipakoba ong·chong. Na toromni kamko ka·gipa ong·naba donga, political leader ong·naba donga, songsalni dilgipa ong·naba donga. Dilgipa inode public-rangni matgitak, public-rangni inako solako man·na kragipaan ong·a, ne ripengrang. Na·simang mai dake nika, na·simangni uianiko na·simang comment section-o comment ka·atna gualpanabe. Da·alo angaba an·tangni gita aganatna namnikpaenga. Da·alo ia Sir Timothy-ko agananiba maming dal·a gualanide dongja gita nikenga, angni nikrikani gitade, angni uipaani gitasa ne ripengrang. Indiba na·simangni nikanio badake nika? Da·alo bia saksa a·songni jatni dilgipa ong·e, an·tangni depante nanggipako, demechik nanggipakon bia FIR case ka·a ong·ode, A·chik jatna namen dal·bea dukni ong·aha, dal·bea kratcha·ani ong·aha ine angade aganna namnika ne ripengrang. Da·alo ia somaini bako YouTube chalaigiparangara, media-ko chalaigiparangara, Balsrang Marak, MJS Mikkangchi mangsan ong·ja ripengrang. All Garos gimikko an·ching A·chik chadamberang, A·chik ma·giparang, A·chik pagiparang media-ko chalaitokenga. An·tangtangni channel-o upload ka·tokenga, share ka·tokenga. Iako niatgenchim ong·ode sako case ka·gen, chanchiate nibo. Saksa ong·ja sakgni ong·jajok, iako viral ka·gipara a·gimikan viral ka·jok mo. De viral ong·jok, ong·jok, ong·aha, iade mamingba ong·ja mo. Iani gisepon bia agansretaha, aro bia ku·sretaha, aro bia support ka·na sikjae aganahachim. Indiba bini agananio ku·atangaha, badeangaha, badeanggiminkode mande maming saloba ra·rikpilna man·jajok. Aro biasan ong·ja, gimik indake dal·a gualaniko dakaia mo, dal·a gualanikode biasan ong·jawa. Na·a songni dilgipa ong·naba donga, toromni dilgipa ong·naba donga, songsalni dilgipa ong·naba donga. Indiba gualanide mande sakantian dongaia mo, gualanide mande sakantian dongaia. Indiba ia social media-o changni chang upload ka·taitai, iko share ka·taitai dakanira an·tangtangni channel-ko growth ong·atnaba, an·tangtangni channel-ko dal·atnaba, views-naba manderang riktokenganiko an·ching nikna gita man·aba mo. Ian tangka paisa kamaiani ja·ting gita ong·a, ja·dil gitaba ong·taia, pilsa gita mo. Da·alo ia indakgipanan media-ko chalaigiparang senge dongtokenga, ripengrang, ne. Maina badia viral ong·a kra·a uko upload ka·gipa, skang upload ka·chenggiparang views bang·e man·gen, una tangka paisa kamaianiba bata ine an·ching nikatna man·a. Da·alo iako saksa a·songni jatni dilgipa ong·eba bia kema ka·na man·jajokma? Ia MJS mikkangchi aro niki Balsrang mo. Ka·ama ka·jama iko viral-de ka·enga we ka·ade, aro bia an·tangba aganatjok we, nikade nikenga, nikade nikenga. Indiba nikenchim ong·oba da·alo ia case-rang baditana kingking ong·anggen. Mikkangchi an·ching ma·sirikrikanggen mo. Mikkangchi an·ching ma·sirikrikanggen. Uni gimin na·simang mai dake nika? Angni nikanide ian dal·bea gualani ong·gen gita nikenga, dal·bea gualani ong·gen, A·chik jatna kratcha·beaniba ong·gen. Jattangko case FIR ka·aniba namen dal·bea gualani ong·gen. Da·alo an·ching chakchikna man·jaode, dilgipani kamko ka·na gita kraja ine an·ching nikatna man·enga. Uni min dilgiparangni gisepo chakchikrikani, bamani, chakchiknamani gisikan an·ching sakanti dongna gita nanggen, ripengrang. Uni gimin chakchikna man·jaode dilgipani kam chu·sokna man·ja ineba agantaia. Uni min dilgiparangko nigame dongenggipa manderangde chonnikaigen, mitchiaigen, aro agan mitenge roaigen, maina dilgiparangara matgitak gitaba ong·a ine mina aganme·apao aganaba mo. Uni min dilgiparangara matgitak gitaba ong·aia, public-rangni matgitak gita ong·aia. Develop ka·janaba mitakaen matnanggen, maiba dal·bea gualaninaba public-rangde inatgen, saiatgen, manengatgen, indiba iako maming dakeba dal·e ra·na gita nangjachim, Sir Timothy bia. Uni gimin angade iako wrong ong·e nikjok, uni gimin na·simangni ma·sianiba na·simangba comment ka·e niatbo, comment ka·e aganatbo. Uni gimin da·alo iasan ong·aigen, uni gimin na·simangni pilak chanchianiko na·simang parakna gualpanabe. Uni gimin angni maiba agansretani, ku·sretanirang donggenchim ong·ode, na·simang sakantian angko kema ka·pachina, anga na·simangko mol·molatenga. Uni gimin namnikenchimode, video-ko like ka·e, subscribe ka·e, channel-ko donangpabo ine anga sakantikon mol·molata, pilakkon mitela. Bye bye.